Belum, ini harus pulang. Jadi dia bilang, "Hei, semua bilang, sana semua, sini sempat." Secara lebih cuma 60. Apalagi cuma pakai kenges, dia mau mati dia. Sini mana, e? Mau dari mana ni? Bicara jelas boleh tuh. Di belakang semua ada orang kan? Yang di belakang semua ada orang. Bola paling kaget. Tendangan pertama dari Oikumene Family akan diambil oleh pemain dengan nomor punggung 11, Andi. Taruhan yang beta boleh, so. Kayaknya lebih hong. Kayaknya tak kikis, tak kikis. Harus. Kamu tuh jangan keluar lah. Malu-malu laki-laki orang seng ada uang. Lama. Lama. Setel, setel apa boleh? Setel apa barang itu supaya bola tadi itu jangan. Salah. Tidak masuk. Skor tetap 2-0. Tendangan kedua dari Oikumene diambil oleh pemain dengan nomor punggung 16, Wan. Dari kiri. Ini jarak seng jauh. Tapi kan kalau keluar anu langsung masuk. Itu belum masuk. Ini. Nggak boleh. Ini kalau masuk dia nyaman. Seng, e. Bola apa, bola? Ya, kalau jauh deh, ya bisa aja. Asli. Skor hanya menjadi 3-1. Tendangan kedua dari Ini saya masuk di aman sudah. Ini kalau kalah lai berat, salah lai berat. Dan apabila itu tidak memasukkan bola ke dalam gawang, maka Oikumene Family yang akan lolos ke putaran selanjutnya. Oikumene sudah nangis. Ini takut juga apa? Mari, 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 mari. E, di sana ada kosong lagi, ada kosong. Tak kikis. Sudah selesai. Sudah selesai. Skor 3-1. Begitu Oikumene Family yang berhak lolos ke putaran selanjutnya.